Nowend zusamme. Un, alles klar soweit? Nimmi lang, weil gleich gibt's ordentlich uf die Ohre mit de Boss-Gegner-Compilation. Viel Spaß. Guck mo, do steht doch aa noch so zwee Helde. Was mit dene eigentlich? Warte die uf scheener Wetter oder was? Hätte doch jetzt aa ihre Kollege bissje helfe kenne, oder net? Ah, das sin jo zwee von derer Sort, hä? Mit ihre lange Dinger. Guck mo, die reagiere aa net. Oh, dann losse mer se grad in Ruh. Was is dann das iwwerhaupt fer komisches? Ah jo, natürlich. Was is dann das eigentlich fer komisches Vieh? Also, das sieht jo schun so bissje aus. Alter. Also an der Stell, do kennt schun ener zu viel krie. Das sieht schun so bissje aus wie aus Stranger Things, oder net? Das is doch aa so e schwarzes Schlabberding unnerwegs. Ja, langsam werd's schwierig, ne? Wie viel Pfeile han ich do noch? Ah jo, natürlich. Ener kennt doch do jetzt noch reiche, oder? Ach. Was soll das dann? Guck der das mo an. Wie soll dann der do in dem Stee stecke bleiwe? Geh mer mo zu dem Bossgegner. Eenfach mo gucke, was abgeht. Vielleicht is der e bissje freundlicher worr seit letscht Woch. Ich meen, der war jetzt aa widder e Woch allee, hat niemand zum Schwätze gehat un alles. Do werd er sich bestimmt freie, wenn er jetzt noch mo e bissje Schwätzje halle kann. Ah, shit. Ah jo. Der trifft mich aa, wenn er mich net trifft. Das fängt schun widder gut an. Kann ich mich schun direkt widder ufrege. Ah jo, hat er widder seine Wirbelwind gemacht, do. Ach, do han ich nimmi dran gedacht mit seinem Schach. Wissen er, dass ich ewe gesaat, er soll 's fucking Schild hochhalle? Gibt's doch net so was. Werd doch zu packe sin. Warum trifft er mich dann, wenn ich rolle? Ich sieh do nix. Weg, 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 weg. Ach, doch net vier. Ich han zweemo geklickt oder so un dann macht er vier Schläg, der Vollidiot. Ich sieh nix. Ich sieh nix. Ach, hopp, ey. Wissen er, ich schun das Spiel jetzt, kee Ahnung, 40 oder 45 Stunde gespielt. Un was soll ich saan? Die Steuerung is halt noch immer scheiße. Loss mich doch jetzt, loss mich doch mo noch so e fucking Schlabbertrank trinke. Do war die scheiß griene Balke widder leer. Uch. Halt sei Schildche scheen hoch, ne? Un dann wupp, ab hinne runner. Ab hinne runner. Alles fort mit dir. Ach, was e Trottel, ey. Guck der mo das halwe Hemd an, fer was han ich en 40 in Stärke investiert, wenn er von so em kleene Seidehieb die Brüstung runnergeschubst werd. Ja, das is eenfach, wenn de so in die Eck gedrängt bisch, ne, wo de net mehr manövriere kannsch, das is, dann hosch eenfach verlor. Is rum. Sobald du irgendwo in der Eck bisch, hosch du keine Chance mehr. Oder wenn e Wändche hinner dir is. Gut, in dem seinem Fall, do reicht aa schun de Kieselstein, ne? Kieselsteiche, das reicht dem aa. Wenn do Kieselsteiche hinner dem leie, dut der direkt drüber stolpere. Wunnert mich, dass er die Trepp do hochkommt. Normal, deet ich saan, die sin jo aa schun e bissje zu hoch fer den. Springe kann der jo aa net werklich, zumindescht net richtig. Was is dann das? Was soll das, du Trottel? Hatt ich so e guter Plan gehat, ne? Ich hatt mer schun alles zurechtgeleet, ich wusst schun genau, was ich mach, wie ich em gleich von hinne ins Kreiz rinjage, das Schwert un alles, ne? Un dann fallt er do runner, ne? Das war widder, de ganze Plan war widder im Arsch. De ganze Plan war widder im Arsch. Ne? Das wär jetzt genau der Durchgang gewes, wo ich en gepackt hätt. Ach, das war widder zu gierig, ne? Zu gierig. Ah jo, ei, natürlich. Als runner mit dem. Durch die Brüstung durch. Als durch. Brüstung, ach, geh fort. Steen. Steen, das is in dem Spiel do aa wie Papier. Das sin alles so Papierbrüstunge. Och, hopp, wie will ich dann do mo ausweiche? Das gibt's doch gar net. Ich komm do net klar mit der Steuerung. Wo bin ich dann? Hallo? Hallo? Was willsch du mache, ey? Guck der mo die Kameraführung an. Muss ich doch saan, das muss doch ener implementiert han, der irgendwie so e bissje Alkohol getrunke hat zu dem Zeitpunkt. Spring. Ich wollt schun saan, spring weg. Do war er widder, sei komischer Senseschlag. Was dann jetzt? Ne, genau das is der, genau das is der. Genau das. Ah jo. Ah ja, natürlich. Was dann noch, ne? Jetzt kommt do, jo, jetzt kommt's von owwe, kommt die braune Scheiße angefloh. Natürlich. Nee, was dann jetzt? Komm, jetzt hammer ne, komm, jetzt hammer ne, hopp. Jawohl, vorbei, du Trottel. Ach, fuck. Nee, komm, hopp. Nee, komm, hopp, net, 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 komm, net do runner. Nee, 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 nee. Ah! Nee, spring, spring. Ey, schon e Puls von 200, ihr Leit. Komm, spring weg. Ah, nee. Nein. Ich wollt grad die Seele hole. Ah, fuck. Das is einfach immer ärgerlich. Wenn du dann grad so geiler Moment hosch, fer dem e paar zu gewwe, un dann is de grüne Balke leer. Ja, es is in Ordnung. Ich bin tot. Is in Ordnung. Ne? Spielsch du anderthalb Stunde und bisch noch genauso weit wie vorher. Aber eins sag ich euch, der do fällt heit. Der do fällt heit. Ja. Ey, das is doch wirklich Scheißdreck, is das doch. Und, was glaawe ner, mache mer die 400 voll mit dem? Ausgeschloss wär's net. Komm, nimm den Schlabber dran. Komm, hopp, zieh rin. Spring, spring, spring. Ajo. Als druff, ne? Was is denn das? Hey, de grüne Balke war voll. Energie war fascht, also sage mer zwei Drittel voll. Schild owwe, tot. Was is denn jetzt? Ich versteh das echt net. Warum kann der manchmal Schlag mache und ich bin quasi instant tot? Direkt. Uffstelle. Fort. Tschüss. Komm, komm, komm. Ja, verdammte Scheiße, ey. Fort mit dir. Weißt du, hat er genau im falschen Moment hat er seine fucking Schild weggenommen. Ne? Genau im falschen Moment. So ein Pech aber auch für den. Das war jetzt wirklich ungünstig geloff für den, das muss man schon sagen. Aber auf der anderen Seite geschieht's ihm grad recht. Das is genau das, was ich meine. Do unne, ne? Innerhalb von 3 Meter zwei Leuchtfeuer, do kannsch das ganze Gebäude schlappe, do is kee eens. Do, ne? Ich sieh's jo von do, ich sieh's jo von do owwe noch, ne? Guck, do unne is es. Und do nichts. Kennt ich mich uffrege. Kennt ich mich wirklich uffrege. Was geht do ab? Ah, ajo. Sag mo, wo kommen dann die komische Dinger do her? Do is doch überhaupt nirgends e Bücherregal. Ah, jetzt kommen die auch noch aus dene Bücher aus dem Bode. Dodruff muss ich einer trinke. Komm, scheen von hinne, scheen von hinne. Scheen von hinne und stupp ne runner, stupp ne runner, stupp ne runner. Ja, ja, nee, runner mit dem. Ja, jawohl, runner mit dem. Ach, guck der den ganze Scheiß do doch mo an, ey. Überall do die Spermaflecke, die kleine Gollums do mit ihre dumme Hackebeilcher, ey. Spring weg. Spring weg, spring weg, komm, spring weg. Spring doch weg. Spring doch weg. Alter, was geht denn do ab, ey? Guck der mo die ganze Hände an, wie se eine begrabsche. Was is das? Ja, super. Als würd er jetzt noch Luft kriege. Es is jetzt wieder so herumlaufen die Katz, ne? Owwe noch e Doch dran, fertig. So. Wie verdruschple mer die do owwe dann jetzt? Am liebschte wär's, wenn se noenanner käme. Kann ich die net so, kann ich mir jetzt net einfach meine Boe schnappe? Hier, so, jetzt schnappe mer uns dene Boe. Ah, ich brauch noch Pfeile. Hier, 99, das wird jo reiche. So, wenn ich dem jetzt e Pfeilche überschieße, kommt der dann angeloff. Genau. Das wird jo reiche, wenn do jetzt am Anfang mo einer käm. So, ach, das is auch der Held mit em Boe, das is gut. Mit dem hab ich eh noch Rechnung offe. Ach, wieder gege de Stee gschla. Jedes Mo schla ich gege de Stee. Ach, der heilt sich auch noch. Ich glaub, es geht los. So ham mer net gewettet. Das wär für mich natürlich auch mo Maßnahme, ne? Jetzt sin's jo doch wieder zwei. Und drei sogar. Komm, spring weg. Versteck dich mo hinter de Säul. Nee, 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 nee. Ach. Ach. Weesche, wenn die mich treffe, dann kann ich nimmi schlahn. Awwer wenn ich die treffe, das interessiert die gar net. Die mache eenfach weiter. So, hopp, nix. Komm, bleib doch do jetzt. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Wo war dann do de Ausgang? Un was ich aa sage muss, in dem Spiel hab ich irgendwie so Orientierungssinn vun em Reewurm. Alter, das geht jo alles her. Was macht dann do so Krach? Ajo, was is dann das fer e Vieh? Alter, hopp. Zwee uf eemol. Als dät eens net reiche. Ach, fuck. Ah, nee. So, ach, do komme jo noch mehr vun dene Helde. Ja, is vorbei, du Trottel. Dann bin ich eenfach zu langsam. Weil das is mit de Armbruscht halt scheiße, das stimmt schun, das weeß ich jo, weil ma mit der aa net ziele kann. Das is halt schun saubleed. So, ah, do is doch noch eener. Was geht mit dir ab? Is aa widder so Kameradeschwein gewes, ne? Losst sei Kollege do verdruschpele un der wart do uf scheener Wetter. Oh, ajo, natürlich sieht's do so aus, als krieg ich die Schlee. Entwender der Glut. Mach mo halblang. Oh. Let it all fade into nothing. You've done quite enough. Ajo, natürlich. Have your rest. Es gliehende Schwert in de Hand. Bleib doch jetzt mo stehe, du. Nee. Das geht bees aus. Ajo, was noch? Beame kann er sich aach. Gliehendes Schwert hat er am Start. Wo sin dem sei Bää eigentlich? Warum dut dann der do die ganze Zeit rumkrieche? Widder ins Kreiz rin. Alter. Mach doch mo halblang. Nein, ich hon doch uf Springe gedrückt. Ich hon wirklich uf Springe. Ich schwöre, dass ich uf Springe gedrückt hab. Ach, alle. Ah. Komm, hopp, weg, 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 weg. Weg, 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 komm, hopp. So, weg, komm, spring. Ja, ne? Jetzt sin die Flakons ach alle. Ajo, durch die Säul, durch was noch? Natürlich. Meiner, der schlaht gege Kieselsteche, ne, is es Schwert stumpf, un der schlaht durch die Säul durch. Ja, awwer der is doch machbar, oder? Guck mo, die Hälft hammer schun gepackt. Do fehlt eenfach noch so e bissje die Fahrstuhlmusik, ne? Düm, düm, düm. Is halt e wunderbares Spiel, um sich ufzurege. Un im Ufrege bin ich aach immerhin Meister. Un springe, jawohl. Un geb em de Rescht, komm, hopp. Jawohl. Fort mit dir. Tschüss. Was is dann das jetzt fer e Held? Was is dann das jetzt widder fer e Aktion? Ajo, natürlich. Mit dem annere Huckepack, was noch? Ei, un dann noch zwee Energiebalke, natürlich. Eener reicht jo net. Ajo, alles druff. Ja, so hat ich mir... Ah, nee! Nee. Marks our grave, but you may rest here too. Das werd doch zu schaffe sin, das gibt's doch gar net. Es is halt saudumm, do musch der eener abbreche, fer den erschte do zu packe. Na kummt der anner Held hinnerher un traht de Huckepack, ey. Ah, jetzt brauche mer widder Schlabbertränkche. Nein, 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 komm, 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 komm. Hau rin, das Ding. So, trink, hopp. Trink doch mo e bissje schneller, Kerl. Nein! Jawohl, jetzt komm, hopp. Geb noch eener. Nein, spring weg, spring weg, spring weg, spring weg. Komm, noch ee Schlag. But you may rest here too, if you like. So, jetzt. Hopp, in der Zeit, wo der sich grämt, kannst du jetzt dei Schlabbertränkche trinke. Hopp. Komm, loss den doch springe un trink dei Schlabbertränkche. Schun doch nur noch e Millimeter Energie. Dear brother. Direkt eens weggezoge jetzt, hopp. Ajo, was noch, ey? Jetzt hab ich mir die ganz Zwischesequenz angeguckt, nur dass ich noch vun dem Schlag devor sterbe. Also wirklich, ey. Do werscht du doch nur gefickt vun dem Spiel, ey. So. Jetzt du mer awwer net direkt no de Zwischesequenz sterbe. Was is das dann do widder fer e Shit? Vun 30.000 Seite kumme se jetzt widder an. Schlag doch, schlag doch, loss dich doch net immer so lang bitte. Komm, Schlabbertränkche, hopp. Spring weg. Noch e Schlabbertränkche hinnerher, komm. So, verstecksch du hinner de Säul. Mir wisse zwar, dass die gern durch Säule durchschlage, awwer vielleicht hon mer jo Glick. Ah. Ja. Nee, nix. Was machsch dann du jetzt? Hopp, fort. Nee. Hör uff. Alter. Muss das dann jetzt widder sinn? Noch e Schlag, komm. Nee. Nein. Noch ee Schlag. Komm, das werd doch zu mache sinn jetzt. Alter, was rast mei Pump, ey. Ja. Wo is er? Wo is er? Komm, fort mit dir. Fort, fort. Gut, das war's für heut. Noch mo zwee Bossgegner geleet. Ach, do dene dabbische Doppelprinz. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Bitte abonniert meinen Kanal, schaltet die Glocke ein, damit ihr über neue Videos informiert werdet, und liked gerne mein Video. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.